ທ່ານຜູ້ຊົມ, ເຂົ້າມາສູ່ໄລຍະທີສອງ ໄລຍະສົນທະນາທຳ. ເທບນີ້ເຮົາຕໍ່ຈາກເທບທີ່ແລ້ວ. ເທບທີ່ແລ້ວເຮົາໄດ້ສົນທະນາກ່ຽວກັບທາດສະໝຸດຖານ ຫຼື ທາດເປັນທີ່ຕັ້ງຂອງໂລກໄພ. ແຕ່ມື້ນີ້ເຮົາຈະມາລົງເລິກກ່ຽວກັບອຸຕຸສະໝຸດຖານ ຫຼື ລະດູເປັນທີ່ຕັ້ງຂອງໂລກໄພ, ການເຈັບໄຂ້ເກີດຈາກການປ່ຽນແປງດິນຟ້າອາກາດໃນແຕ່ລະລະດູ. ຜູ້ທີ່ຈະມາສົນທະນາໃນມື້ນີ້ ແມ່ຄຸນດີ ຈັນທະຈັກ. ສະບາຍດີແມ່. ໂດຍ ສະບາຍດີ. ເທບນີ້ເຮົາຢາກຕໍ່ຈາກເທບທີ່ແລ້ວເນາະ, ຄືເທບທີ່ແລ້ວເຮົາໄດ້ສົນທະນາກັນກ່ຽວກັບທາດສະໝຸດຖານ ໂດຍ ຫຼື ທາດເປັນທີ່ຕັ້ງຂອງໂລກໄພ. ໂດຍ ແຕ່ມື້ນີ້ເຮົາຢາກໃຫ້ແມ່ອະທິບາຍ ຫຼືວ່າເວົ້າເຖິງລະດູ ໂດຍ ໂດຍ ການທີ່ຕັ້ງຂອງໂລກໄພ. ເຈົ້າ ໂດຍ ຖ້າຈະເວົ້າເຖິງເລື່ອງອຸຕຸເນາະ, ອຸຕຸກໍຄືດິນຟ້າອາກາດນັ້ນແຫຼະ. ໂດຍ ແລ້ວດິນຟ້າອາກາດນີ້ກໍເປັນປັດໄຈທີ່ວ່າສົ່ງຜົນໃຫ້ກັບສຸຂະພາບຂອງເຮົານີ້ນະ ມີການປ່ຽນແປງ. ຊຶ່ງຖ້າວ່າຫາກອາກາດປ່ຽນແປງໄປ ມັນກໍຈະໄປສົ່ງຜົນກະທົບ, ແຕ່ວ່າສົ່ງຜົນກະທົບນະ ມັນກໍສົ່ງຜົນກະທົບຕໍ່ກັບທາດຕ່າງໆທີ່ຢູ່ໃນຮ່າງກາຍເຮົານີ້ແຫຼະ. ເພາະວ່າຮ່າງກາຍເຮົານີ້ປະກອບດ້ວຍທາດທັງສີ່ ໂດຍ ດິນ, ນ້ຳ, ໄຟ, ລົມເນາະ, ສີ່ທາດນີ້ເປັນຫຼັກ. ສະນັ້ນທີ່ຜ່ານມານີ້ພວກເຮົາກະໄດ້ລົງເລິກແລ້ວກ່ຽວກັບທາດທັງສີ່ ທີ່ວ່າສົ່ງຜົນເວລາທີ່ມີການແປປວນຂອງທາດ, ໂດຍ ມີການຂາດຄວາມສົມດຸນ ແລະ ຈະເຮັດໃຫ້ສຸຂະພາບຂອງພວກເຮົານີ້ມີການເກີດການເຈັບໄຂ້ ໄດ້ປ່ວຍທັງຫຼາຍເນາະ. ໂດຍ ບັດນີ້ຫັ້ນ ມື້ນີ້ຫັ້ນຈະມາລົງເລິກກ່ຽວກັບເລື່ອງອຸຕຸສະໝຸດຖານ. ໂດຍ ອຸຕຸສະໝຸດຖານນີ້ກໍຄືລະດູຕ່າງໆທີ່ຢູ່ໃນປີຫັ້ນແຫຼະ. ປີໜຶ່ງກໍຈະມີລະດູທີ່ມີການປ່ຽນແປງຕາມອາກາດເນາະ. ຄັນອາກາດ ດິນຟ້າອາກາດມັນປ່ຽນແປງຕາມລະດູແລ້ວ ມັນກໍຈະເຮັດໃຫ້ສົ່ງຜົນໃສ່ທາດທີ່ຢູ່ໃນຮ່າງກາຍຂອງເຮົານີ້. ໂດຍ ໃນຄຳພີແພດສາດນະ ໄດ້ແບ່ງອອກເປັນສາມຢ່າງ, ສາມຢ່າງ ຄືລະດູສາມ ເພິ່ນອາດຈະແບ່ງເປັນສາມລະດູຕໍ່ປີ. ໂດຍ ແລ້ວກະລະດູສີ່, ລະດູສີ່ນີ້ຄືປີໜຶ່ງເພິ່ນມາແບ່ງເປັນສີ່ລະດູ. ແລະກະລະດູຫົກ, ລະດູຫົກເພິ່ນກໍຈະແບ່ງຕາມປີນັ້ນແບ່ງເປັນຫົກລະດູ ໂດຍ ເພື່ອໃຫ້ລົງເລິກແຕ່ລະລະດູນະ ມັນມີຫຍັງສົ່ງຜົນຫຍັງ. ໂດຍ ຄືລະດູສາມນີ້ເຮົາເລີ່ມຈາກໃສຫາໃສ? ໂດຍ ໂດຍ ລະດູສາມນີ້ເພິ່ນກໍຈະແບ່ງອອກເປັນ ຄືລະດູສາມນີ້ເພິ່ນເອີ້ນພາສາທາງບາລີເພິ່ນກໍເອີ້ນ ຄິມຫັນຕະລະດູ ວະສັນຕະລະດູ ເຫມັນຕະລະດູ. ສາມລະດູນີ້ເພິ່ນກໍຈະແບ່ງແບບນີ້ເນາະ ວ່າຄິມຫັນຕະລະດູນີ້ ນັບແຕ່ແຮມ 1 ຄ່ຳເດືອນ 4 ຈົນຮອດຂຶ້ນ 15 ຄ່ຳເດືອນ 8 ແປວ່າ 4 ເດືອນ. ໂດຍ ແລ້ວຊ່ວງນີ້ນີ້ ຈະເປັນຊ່ວງທີ່ຮ້ອນເນາະ ມີຄວາມຮ້ອນ ແລະ ຊ່ວງນີ້ນີ້ ມັນຈະສົ່ງຜົນຫຼາຍແມ່ນທາດໄຟ ເຕໂຊທາດເພິ່ນເອີ້ນນະ. ທາດໄຟນີ້ພວກເຮົາເຄີຍເວົ້າກັນຢູ່ຕອນຜ່ານໆມານະ. ໂດຍ ສັນຕັບປັກຄີ ທາດໄຟກະທຳໂທດ ຈະແກ້ໄຂດ້ວຍການປັບສົມດຸນ ເພື່ອຮັກສາຄວາມຮ້ອນຢູ່ໃນຮ່າງກາຍຂອງເຮົານີ້ ໃຫ້ມັນສົມດຸນເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນລະດູທີໜຶ່ງເນາະ ໂດຍ 4 ເດືອນຜ່ານໄປ ໂດຍ ເນາະ. ແລ້ວວະສັນຕະລະດູນີ້ ເພິ່ນນັບແຕ່ແຮມ 1 ຄ່ຳເດືອນ 8 ຂຶ້ນໄປຮອດຂຶ້ນ 15 ຄ່ຳເດືອນ 12. ອັນນີ້ລະດູມັນກະເປັນຊ່ວງໜ້າຝົນລະ ຄັນໜ້າຝົນລະມັນກະຈະເກີດມີລົມເນາະ. ສະນັ້ນຢູ່ໃນຮ່າງກາຍຂອງເຮົາກໍຈະຖືກກະທົບໂດຍລົມ. ໂດຍລົມເນາະ. ແມ່ນ ລົມນີ້ມັນຈະເຮັດໃຫ້ພວກເຮົານີ້ບໍ່ສະບາຍ ຍ້ອນຫຍັງ? ຍ້ອນວ່າເວລາທີ່ລົມພັດ ອາກາດບໍ່ດີ ຈະເຮັດໃຫ້ພວກເຮົານີ້ໄດ້ຮັບຜົນກະທົບຄືຕັບຂອງເຮົາເນາະ. ອັນນີ້ໄດ້ຮັບຜົນກະທົບໄວ. ທາດລົມ ພິກັດນີ້ເປັນຄຸດຊິຊະຍາວາຕາ ແປວ່າ ແກ້ໄຂນີ້ແມ່ນຕ້ອງແກ້ໄຂໂດຍລົມ ການປັບສົມດຸນລົມ ລົມໃນຮ່າງກາຍຂອງເຮົານີ້ ເຮົາປັບຈັ່ງໃດ? ອັນນີ້ນີ້ເຮົາກໍໄດ້ຮັກສາອາຫານການກິນ ເລື່ອງການອາບນ້ຳ ເລື່ອງການຢູ່ໃນສະພາບແວດລ້ອມທີ່ບໍ່ກະທົບເຖິງລົມຫຼາຍເນາະ ອັນນີ້ກໍ ສະນັ້ນນີ້ໄດ້ປັບສົມດຸນ. ບັດນີ້ໂຕທີສາມ ເປັນລະດູທີສາມນີ້ແມ່ນເຫມັນຕະລະດູ ອັນນີ້ນັບແຕ່ແຮມ 1 ຄ່ຳເດືອນ 12 ຈົນຮອດຂຶ້ນ 15 ຄ່ຳເດືອນ 4 ພໍດີຄົບຮອບປີໜຶ່ງແລ້ວ ສະນັ້ນແຫຼະ ໂຕນີ້ນີ້ຈະເປັນຊ່ວງທີ່ລະດູໜາວ ແຕ່ເດືອນ 1 ຫາເດືອນ 4 ນີ້ສ່ວນຫຼາຍກໍຈະແມ່ນໜາວ ໜາວ ແລ້ວກໍມີໝອກ ສະນັ້ນສະໝຸດຖານຢູ່ນີ້ແມ່ນອາໂປທາດ ອາໂປທາດ ເປັນທາດນ້ຳ ທາດນ້ຳກະທົບ ໂຕນີ້ແມ່ນເວົ້າກ່ຽວກັບເລື່ອງໂລຫິດ ເລື່ອງເລືອດ ເລື່ອງເລືອດ ສະນັ້ນໃນສາມລະດູນີ້ຈະເຮັດໃຫ້ພວກເຮົາເຫັນວ່າມັນມີ ທາດຢູ່ໃນລະດູທຳອິດຈະສົ່ງຜົນແຮງໃຫ້ກັບສຸຂະພາບເຮົາແມ່ນທາດໄຟ ລະດູທີສອງ ເປັນຊ່ວງໜ້າຝົນ ໜ້າຝົນເປັນ ເຮັດໃຫ້ມີການເກີດມີລົມມີຫຍັງຂຶ້ນມາ ເຮັດໃຫ້ລົມນີ້ມາກະທົບຮ່າງກາຍຂອງເຮົານີ້ ເຮັດໃຫ້ ທາດລົມເຮົາແປປວນເນາະ ແລ້ວລະດູທີສາມ ມັນຢູ່ຊ່ວງເດືອນ 12 ຮອດເດືອນ 4 ນີ້ ກໍຖືວ່າເປັນຊ່ວງທີ່ມີລະດູໜາວ ສະນັ້ນໂຕນີ້ນີ້ເປັນລະດູທີ່ໄດ້ລະມັດລະວັງກ່ຽວກັບທາດນ້ຳເນາະ ນີ້ມັນກໍວົນວຽນຢູ່ໃນທາດທັງສີ່ຢູ່ໃນ ຮ່າງກາຍເຮົານີ້ແຫຼະ ອັນນີ້ແມ່ນລະດູສາມ ເພິ່ນແບ່ງເປັນສາມລະດູແບບນີ້ ແລ້ວຖ້າວ່າເພິ່ນຈະແບ່ງອີກຢ່າງໜຶ່ງ ຄືລະດູສີ່ ແບ່ງປີໜຶ່ງອອກເປັນສີ່ລະດູເນາະ ຄືລະດູໜຶ່ງ ນັບແຕ່ແຮມ 1 ຄ່ຳເດືອນ 4 ໄປຮອດຂຶ້ນ 15 ຄ່ຳເດືອນ 3 ອັນນີ້ແບ່ງເປັນ 3 ເດືອນ 3 ເດືອນ 3 ເດືອນ ແລ້ວກໍຈະເຮັດໃຫ້ພວກເຮົາເບິ່ງວ່າແຕ່ລະ 3 ເດືອນນັ້ນແມ່ນຫຍັງເປັນໂຕເດັ່ນໃນການກະທົບໃສ່ທາດຢູ່ໃນຮ່າງກາຍຂອງພວກເຮົາເນາະ ຄືຊ່ວງລະດູທຳອິດນີ້ຈະ ມີທາດໄຟເນາະ ເພາະວ່າມັນເປັນຢູ່ຊ່ວງເດືອນ 4 ເດືອນ 4 ຈົນຮອດເດືອນ 7 ນີ້ຖືວ່າຮ້ອນເນາະ ເດືອນ 4 ເຫັນບໍ່ ແຕ່ລະປີນີ້ຊ່ວງເດືອນ 4 ເດືອນ 5 ເດືອນ 6 ນີ້ແມ່ນຮ້ອນແຫຼະ ຄືໃນປັດຈຸບັນ ແມ່ນໆ ມີ ການອົບເອົ້າ ຮ້ອນ ອົບເອົ້າຫຼາຍ ສະນັ້ນຕ້ອງໄດ້ ລະມັດລະວັງທາດໄຟ ທາດໄຟ ແລ້ວລະດູທີສອງກໍນັບແຕ່ແຮມ 1 ຄ່ຳເດືອນ 7 ຈົນຮອດຂຶ້ນ 15 ຄ່ຳເດືອນ 10 ແລະ ໂຕນີ້ນີ້ຈະເປັນຊ່ວງຝົນຕົກເດ້ ເກີດລົມລະ ເກີດລົມ ຈະເຮັດໃຫ້ລົມໃນຮ່າງກາຍຂອງພວກເຮົາແປປວນເນາະ ແລ້ວລະດູທີສາມກໍນັບແຕ່ແຮມ 1 ຄ່ຳເດືອນ 10 ຈົນຮອດຂຶ້ນ 15 ຄ່ຳເດືອນ 1 ສົມມຸດຕິຖານໂຕນີ້ນີ້ເປັນຊ່ວງໜາວເດ້ ກໍໄດ້ລະມັດລະວັງເລື່ອງທາດນ້ຳນະ ມັກຈະເປັນຫວັດກັນເນາະ ມັນໜາວເດ້ ເນີ່ຍ ທາດນ້ຳ ແລ້ວລະດູສຸດທ້າຍຂອງລະດູສີ່ນີ້ ກໍຈະນັບແຕ່ແຮມ 1 ຄ່ຳຂອງເດືອນ 1 ຈົນຮອດຂຶ້ນ 15 ຄ່ຳຂອງເດືອນ 4 ສົມມຸດຕິຖານໂຕນີ້ນີ້ຈະເປັນທາດດິນເນາະ ມັນເປັນຢູ່ຊ່ວງໄລຍະທີ່ຫຼັງຈາກໜາວແລ້ວຈະມາຕໍ່ຫາຮ້ອນ ແລະ ສະນັ້ນນີ້ ມັນປ່ຽນລະດູ ປ່ຽນອັນນາ ອາກາດຍາມໃດນີ້ ມັນກໍຈະກະທົບທຸກທາດ ໃຫ້ພວກເຮົານີ້ໄດ້ລະມັດລະວັງທາດຕ່າງໆ ທີ່ມັນຢູ່ໃນຮ່າງກາຍຂອງເຮົານີ້ ໃຫ້ມັນມີຄວາມສົມດຸນຢູ່ຕະຫຼອດເວລາ ແລ້ວສຸດທ້າຍເພິ່ນກໍຈະແບ່ງປີໜຶ່ງອອກເປັນຫົກລະດູ ຫົກລະດູ ແລ້ວນີ້ຄືເພິ່ນຈະແບ່ງອອກເປັນ 2 ເດືອນ 2 ເດືອນ 2 ເດືອນ ເພື່ອໃຫ້ເບິ່ງລົງເລິກ ໃຫ້ມັນເຫັນລາຍລະອຽດຂຶ້ນຕື່ມເນາະ ຄືມີຫົກລະດູນີ້ມັນມີລະດູແນວໃດຢ່າງໃດ ໂດຍຄືເພິ່ນຈະນະ ແບ່ງອອກເປັນຈັ່ງຊີ້ເນາະ ກໍຄືລະດູທີໜຶ່ງ ເພິ່ນກໍຈະນັບແຕ່ແຮມ 1 ຄ່ຳເດືອນ 4 ຈົນຮອດຂຶ້ນ 15 ຄ່ຳເດືອນ 6 2 ເດືອນເນາະ 2 ເດືອນນີ້ ເພິ່ນຈະເບິ່ງວ່າ ແຕ່ເດືອນ 4 ຮອດເດືອນ 6 ນີ້ຖືວ່າຮ້ອນມາກ່ອນໝູ່ ຮ້ອນເນາະ. ສະນັ້ນແຫຼະ ໂຕນີ້ນີ້ ທາດທີ່ມາມີບັນຫາຢູ່ໃນຮ່າງກາຍຂອງເຮົາ ກໍຄືທາດໄຟ ໄດ້ລະມັດລະວັງ ໄດ້ລະມັດລະ ວັງທາດໄຟເຮົາ ບໍ່ໃຫ້ມັນສູງເກີນໄປ ໃຫ້ຢູ່ໃນຄວາມພໍດີ ຢູ່ໃນສະພາບແວດລ້ອມທີ່ພໍດີ ແລະ ຮັກສາອາຫານການກິນຄືເກົ່າເນາະ ເພື່ອປັບທາດໄຟຂອງເຮົາໃຫ້ມີຄວາມສົມດຸນ. ແລະ ລະດູທີສອງ ເພິ່ນຈະນັບແຕ່ແຮມ 1 ຄ່ຳເດືອນ 6 ຈົນຮອດຂຶ້ນ 15 ຄ່ຳເດືອນ 8 ໂຕນີ້ນີ້ ມັນກໍຈະເປັນພວກຄ້າຍໆກັບວ່າ ຮ້ອນຕໍ່ເຂົ້າໄປຫາຝົນເນາະ ແລ້ວໂຕນີ້ນີ້ ມັນຈະເຮັດໃຫ້ມີຜົນກະທົບໃຫ້ ກັບພວກເຮົານີ້ ຄືທາດໄຟກັບທາດລົມ ເຫັນໄໝ? ບັດນີ້ມັນຈະເຫັນຊັດເຈນຂຶ້ນເນາະ ຖ້າວ່າເພິ່ນແບ່ງອອກເປັນໜ້ອຍລະດູ ເພິ່ນກໍຈະເຫັນໃຫຍ່ໆໂລດວ່າ ຊ່ວງນີ້ແມ່ນທາດໄຟເດີ ກະທົບນະ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ ຖ້າວ່າເພິ່ນແບ່ງອອກເປັນນ້ອຍ ນ້ອຍເຂົ້າ ຊ່ວງສັ້ນເຂົ້າ ກໍຈະເຫັນວ່າ ຢູ່ໃນຊ່ວງ 2 ເດືອນນີ້ ລະຫວ່າງເດືອນ 6 ຫາເດືອນ 8 ນີ້ ກໍຈະມີພວກທາດໄຟແດ່ ທາດລົມແດ່ເນາະ. ສະນັ້ນນະ ມັນຈະເຫັນໄດ້ແຈ້ງຂຶ້ນ ໄດ້ຊັດເຈນຂຶ້ນເນາະ. ບັດນີ້ຖ້າວ່າເປັນລະດູທີສາມ ກໍຈະນັບແຕ່ແຮມ 1 ຄ່ຳເດືອນ 8 ຈົນຮອດຂຶ້ນ 15 ຄ່ຳເດືອນ 10 ອັນນີ້ແມ່ນທາດໄຟ ທາດລົມ ກຳເດົາເນາະ ປົນກັນ ມັນປົນກັນ ແລ້ວມີອັນນາ ຈະເຮັດໃຫ້ພວກເຮົານີ້ ມີລົມກັບຂີ້ກະເທີນະເນາະ ຢູ່ຊ່ວງນີ້ນະ ເພາະວ່າມັນເປັນຊ່ວງທີ່ ຄັນຊິເວົ້າແລ້ວ ຢູ່ເດືອນ 8 ຮອດເດືອນ 10 ນີ້ ກໍຈະມີຝົນຫຼາຍກວ່າເນາະ ມີຝົນຫຼາຍກວ່າ ແລະ ຈະເຮັດໃຫ້ອາກາດນະ ມີລົມຫຼາຍຂຶ້ນ ມີລົມ ຫຼາຍຂຶ້ນ ມີລົມຫຼາຍຂຶ້ນ ໂຕນີ້ກໍຈະເຮັດໃຫ້ມັນກະທົບກັບຮ່າງກາຍຂອງເຮົາ ແລ້ວໄປເຮັດໃຫ້ພວກເຮົານີ້ມັກມີຂີ້ກະເທີເນາະ ແລ້ວລະດູທີ 4 ລະດູທີ 4 ນີ້ເພິ່ນຈະນັບແຕ່ແຮມຄ່ຳ 1 ເດືອນ 10 ຈົນຮອດຂຶ້ນ ຄ່ຳ ຂຶ້ນ 15 ຄ່ຳເດືອນ 12 ລະຫວ່າງເດືອນ 10 ຫາເດືອນ 12 ຊ່ວງນີ້ນີ້ກໍຈະເປັນຊ່ວງເລີ່ມເຂົ້າໜາວ ແມ່ນບໍ່? ເປັນລະດູໄປ ແມ່ນ ແມ່ນ ເລີ່ມເຂົ້າໜາວນີ້ ບັດໂຕນີ້ນີ້ຈະເຮັດໃຫ້ໄຂ້ ເພາະມີລົມ ມີອີ່ສັງເຂົ້າມາເນາະ ແລ້ວຈະເຮັດໃຫ້ພວກເຮົານີ້ມັກບໍ່ສະບາຍ ປ່ຽນອາກາດ ປ່ຽນອີ່ສັງ ແລ້ວເຮົາກໍຈະບໍ່ສະບາຍຢູ່ໃນພວກທີ່ມັນເກີດມີການ ປ່ຽນແປງຂອງດິນຟ້າອາກາດນີ້ ແລະ ລະດູທີ 5 ລະດູທີ 5 ນີ້ຈະນັບແຕ່ແຮມ 1 ຄ່ຳເດືອນ 12 ຈົນຮອດຂຶ້ນ 15 ຄ່ຳເດືອນ 2 ເນາະ ກະຈະເຮັດໃຫ້ພວກເຮົານີ້ມັກໄຂ້ ຍ້ອນວ່າມີຂີ້ກະເທີ ມີ ເລືອດເປັນກົດ ເລືອດເສຍເນາະ ອັນນີ້ນີ້ມັນຄ້າຍໆກັບວ່າມັນໄປກະທົບໃສ່ພວກນ້ຳ ທາດນ້ຳຂອງເຮົາເນາະ ແປປວນນະ ແລະ ລະດູທີ 6 ລະດູທີ 6 ນີ້ນັບແຕ່ແຮມ 1 ຄ່ຳຂອງເດືອນ 2 ຈົນຮອດຂຶ້ນ 15 ຄ່ຳຂອງເດືອນ 4 ພໍດີມາຈົບມາຄົບຮອດເດືອນ 4 ຈົບ ໝູນວຽນມາ ແມ່ນ ຄົບຢູ່ເດືອນ 4 ເນາະ ແລະ ຢູ່ໃນຊ່ວງນີ້ກໍຄ້າຍໆກັບວ່າກຳລັງໜາວຈະເຂົ້າໄປຫາລະດູຮ້ອນລະ ຊ່ວງນີ້ກໍຄືໄຂ້ ບັນຫາສຸຂະພາບຂອງເຮົາກໍຈະມາຈາກທາດດິນ ທາດດິນ ແລ້ວກໍຈະມີເລືອດລົມແດ່ ແລ້ວກໍຈະມີພວກ ມີຂີ້ກະເທີແດ່ ມີເລືອດບໍ່ດີແດ່ເນາະ ມັນເປັນເລືອດກຳເດົາເພິ່ນເອີ້ນນະ ອັນນີ້ແຫຼະເພິ່ນຍັງຄ່ອຍວ່າ ເວລາທີ່ດິນຟ້າອາກາດໃນຮອບປີນະ ຮອບປີໜຶ່ງນີ້ນະ ມັນຈະສົ່ງຜົນກະທົບໃຫ້ສຸຂະພາບຂອງເຮົາໄດ້ ໂດຍຜ່ານ ການໄປສົ່ງຜົນກະທົບໃສ່ທາດທັງສີ່ ໃນຮ່າງກາຍຂອງເຮົາ ແມ່ນ ເພາະວ່າ ສະຫຼຸບແລ້ວແປວ່າ ໃນແຕ່ລະລະດູນີ້ມັນກ່ຽວພັນກັບແຕ່ລະທາດຢູ່ໃນຮ່າງກາຍຂອງເຮົາ. ແມ່ນ ແມ່ນ ເພາະວ່າສຸຂະພາບຂອງເຮົາ ມັນຈະດີຫຼືບໍ່ດີນີ້ແມ່ນການສົມດຸນນະ ມີຄວາມສົມດຸນຂອງທາດຢູ່ໃນຮ່າງກາຍເຮົານີ້ ແລ້ວຖ້າວ່າເຮົາເວົ້າວ່າ ເຮົາຮັກສາຄວາມສົມດຸນຂອງທາດເຮົາ ໃຫ້ຢູ່ໃນຄວາມພໍດີ ໂດຍ ມັນກໍຈະເຮັດໃຫ້ຮ່າງກາຍຂອງເຮົານີ້ພໍດີ ບໍ່ເຈັບ ບໍ່ປ່ວຍເນາະ. ສະນັ້ນແຫຼະ ພວກເຮົາຈະຕ້ອງໄດ້ ຄື ພະພຸດທະເຈົ້າເພິ່ນບອກເຮົາວ່າ ໜ້າທີ່ຂອງເຮົາທີ່ມີຕໍ່ເຮົາເອງ ອັນທີໜຶ່ງຄື ເຮົາຕ້ອງມີໜ້າທີ່ຮັກສາຄວາມສົມດຸນທາດຂອງເຮົາໄວ້ ນີ້ແຫຼະ ໂຕນີ້ແຫຼະ ນີ້ ເຮົາຈະຮັກສາຄວາມສົມດຸນທາດຂອງເຮົາໄດ້ຈັ່ງໃດ? ໃນເມື່ອວ່າອາກາດປ່ຽນແປງເປັນຈັ່ງຊີ້ ເຮົາກໍຈະຕ້ອງໄດ້ເບິ່ງອາຫານເຮົາວ່າຈັ່ງໃດ ສະພາບແວດລ້ອມເຮົາຄວນຢູ່ໃສ ແລ້ວເວລາທີ່ເຮົາໄປມາບ່ອນທີ່ມັນຮ້ອນ ຫຼືວ່າບ່ອນທີ່ມັນ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ລະວັງຈັ່ງໃດ? ໂດຍ ອັນນີ້ແຫຼະເປັນການຮັກສາຄວາມສົມດຸນໄວ້. ໂອ້ ໂດຍ ທ່ານຜູ້ຊົມ ຜ່ານການສົນທະນາໃນມື້ນີ້ເຮັດໃຫ້ເຮົາໄດ້ຮູ້ເຖິງແຕ່ລະລະດູເນາະ ຖ້າທຸກຄົນປະຕິບັດຕາມໃນແຕ່ລະລະດູ ຮ່າງກາຍຂອງເຮົາຈະສົມບູນ ແລະ ແຂງແຮງ. ມາຮອດນີ້ຕ້ອງຂໍຂອບໃຈແມ່ຄູນດີຫຼາຍ ໆ. ໂດຍ. ມາຮອດນີ້ເຮົາໄປຮັບຊົມສິ່ງທີ່ໜ້າສົນໃຈຈາກທາງລາຍການກັນກ່ອນ ແລ້ວກັບເຂົ້າມາສູ່ໄລຍະຂ່າວພຸດທະສາສະໜາ.